Ti wa Kapolda woluwo. Lu antur pesta. Oh iya. Oke, ini Pak De, ini di samping para, apa namanya, bapak-bapak dan ibu-ibu masyarakat yang di sekitar sini, anak-anak, serius ini Aba Dinggo, serius ini. Serius, serius ini Aba Dinggo. Tidak ada mau tanya. So kawin ini. Ohui lo we mai, ohui. Tidak ada, tidak ada, betul. Tidak ada. Ohui lo we mai, mai mau itu. Isal, bagaimana depe cara? Wata ma setengah mati. Wata ma setengah mati. Bagaimana depe cara? Wata ma setengah mati lo ngohi tutorial. Tutorial. Oh, tutorial ya. Pokoknya tahap pertama dia, tahap kedua dia. Misal. Nah. Ternyata saya informasi. Informasi lo mana? Telepon dulu, Pak. Di Pak Sukardi Mohi. Pak Sukardi Mohi. Ternyata ini perempuan Pak Mohi. Pak Mohi. Sama marga dengan anak. Sengaja kita tidak bilang, Pak. Tidak ada izin. Tidak ada izin. Di mana ti papa liyo? Sana depe papa na kase itu. Sama. Tidak ada. Tidak, ente ini sebelum Dede Gorapu ini mau ba, dia punya sambutan. Wolo ma ilorasa li Aba Dinggo? Apa yang ti Aba Dinggo rasakan oleh orang sao? Wolo romantik. Wolo ti pe tuan rumah nih dari Aba Dinggo dulu. Ini ti pakai tuan rumah ini. Oke. Memang lo beberapa hari yang lalu. Kasih mati dulu itu main bola itu. Tak tik duk, tak tik duk. Tak tik duk, wolo. Orang ngelola atau tamat, jauh mamu mana rambut tinggi. Enggak harapu latihan poli, jadi lu hata tepolo to wala po, jatuh bus. Bekas. Bata wala la. Duk, dak, dik, duk, ma dulu hepona walo gajah, ada lo ayu hepo. Hepona walo gajah. Bata, bata, apa? Ada tanda-tanda. Wolo tanda-tanda? Agama dalam hal ilahi malu mau Quran. Dia udah tipa bo tilai. Pemalang. Pungule lu benar. Ini te Dede ini, te Apu Dede ini kan dulu teman-teman yang lain sudah selesai, terakhir te Dede. Mati dah. Anaknya mau hidup dua. Jadi dia kan dia belum, oh jadi buat te Dede. Ati mah baru tahu. Subhanallah, alhamdulillah. Walaupun jangan izin odela aja deh, Oma, ikhlas sih. Tinggal ulah baik itu mah, oke, baik dah. Iya. Majatan wolo po jawab, Pak. Ulah, Bang. Alah, Mak, bagaimana depe cara? Wolo ti bagaimana depe cara? Misal. Oh, ti jam 2. Jam 2 lo hui. Jam 2 lo hui. Ada tabajak itu, bajak hati. Bajak wolo? Deh, kalau putar tuh belum alat gitu. Sudah, topik, pindah topik. Nah, oke, pindah topik. Oke, pindah topik. Jadi pertanyaannya ini apa, De? Nah. Ma lowali ya? Mana nih? Ma lowali, ma lowali. Ma lowali. Sudah, lo pe Oma so tanya-tanya, so jawab di kamar sudah. Hah? Dia pakai. Berarti Oma, itu tuh Oma. Betul, Oma. Ini jangan ini Oma, dia. Betul, Oma. Lillahi ta'ala. Oke, tapi ini ya. Aku main warna cara nih. Yang penting pesta. Hah? Pesta ini. Pesta. Mana lo pesta rakyat? Mana lo kampanye? Nomor. Oke, ya, ini apa deh? Aba Dinggo. Berarti memang sengaja dia tidak latihan. Karena sama-sama keluarga. Sama-sama keluarga. Nah, ini te Karo, dentali Karo. Wolo, kalau wolo ati, oke. Teto, teto. Nah, buat siaran langsung, buat siaran langsung. Nanti tahu paket. Paket bo, wolo, bilohi banyak, wolo. Biluli. Lo tetring. Pencemaran nama baik itu, harap hukum populer, Pak. Tetring. Oke. Nah, wolo ini, ente kan he polele liyo. Artinya dia main, dia main. Dia main. Wala. Akhirnya kita merasa senang karena di samping dia sudah mendapatkan jodoh. Terus, terus, Am, terus, Am, tidak ada, bo pesta ini, bo pesta. Terus, terus, Am, jangan macet, jangan macet. Terus, terus, bo pesta ini, pesta. Pesta ini, Am, pesta. Terus, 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 terus. Bo pesta ini, Am, pesta. Cuma ini malam, cuma ini malam. Besok kami ada di Pasar Batudaa, Pak. Besok kami ada di Pasar Batudaa, cuma ini malam. Nomor. Pe pesta so jadi bagini. Nah, oke. Nah, ini. Oke. Ya. Ya, jadi wala diya mayi, diya mayi, diya mayi. Dede, Dede. Diya mayi. Dede, Dede. Nah. Diya mayi. Nah. Biasa mola sorpet tiga pile tisu. Biasa sorpet. Karena ingat kerja, Pak, ya, dulu itu. Ini apa, hawu deto? Mas teh. Mau ulang mau. Weh, otoluwa li to, Pak, ya. Mas teh itu, ono itu, weh. Kalau Oke, tali. Apa ini yang dirasakan oleh Karo? Wolo u rasamu? Sebelum Aba Dinggo. Oke. Ambil rata lucu. Oke. Iya, oke. Oke. Oke, wolo, wolo. Wolo rasamu? Dia menyanyi. Iya. Wolo rasamu? Oh, sebelum, mereka. Oh, ya, rasamu. Kita merasa senang. Di samping dia, alhamdulillah, sudah mendapatkan Weh, ketua Karang Taruna. Ketua Karang, tiga ketua, ketua Taruna. Sampai bangkana. Oh, tapi caleg. Caleg. Pola udah mulai ya sebelum poda. Wolu teh to balik lewat. Itu tadi mah Sopian sanana. Tidak ada, tidak ada, tidak ada. Tidak ada. Lanjut, pertama. Dia. Pengantin itu mesti turun, ya. Insya Allah. Artinya morasa sanang. Baru? Morasa sanang wawu di samping itu ma diduu saingan ulang. Dia mau main tiba itu. Ma diduu saingan lo. Kan Karang Taruna ketua. Ketua. Te Isal, kira-kira mau bangun di ati pegelu ketalu memang. Boleh, Pak. Oke, oke. Apa harapan, wolo harapan? Wolo harapan? Kita merasa senang dan alhamdulillah, ma diduu saingan, toh. Ma diduu saingan. Jadi ya, insya Allah dia akan jadi keluarga yang Suwawa. Wolo Suwawa? Hah? Samawa. Samawa. Suwawa. Suwawa itu. Suwawa yang pulang. Dadata Tambulo duti. Suwawa. Ada, ada. Wolo Suwawa. Samawa itu sakinah mawaddah warahmah. Suwawa? Sukinah wawana warahmah. Jahe, bagus saya buat hula debe itu. Artinya, artinya nih, dadata bolon gua, iya, putih main dali, ya. Kalah. Karena dia bawa dia orang Mas Santi, ya? Hah? Kalau dia hula. Oh, biar hula itu batade, malu'o, sapi. Iya. Hula debe itu jahe, bihe itu hulodu. Keke. Wah, jahe, bihe hulodu. Keturunan. Tebal, ya? Tebal. Oke. Nah, dari ti Aba Dinggo, wolo harapan li Aba Dinggo? Harapan latiya, insya Allah, ati boti ti Apu Dede. Mulai malam hari ini tidak lagi Dila mowali boti tai misalnya boti lau deh, lau deh. Tato tak boti ya? Hah? Dia berarti itu ngomong lo Benteng Otanaha. Iya. Yang paling tua di Gorapu. Yang kota Pulau Api, mo. Dila he monga to pesta. Kamu nganti ayah. Ya, tadi itu kita ahli bahasa, ahli arti. Iya. Kalau belanja buat yang lubang tadi. Foto kekurangan dia. Yang molihuwa, wa'u molihuwa. Kembali dia, dia ulang. Boleh mulai taluwolo, dinsos taluwolo. Boleh, diya. Nah, harapan latiya, Isal. Mudah-mudahan sejak hari ini dia mau otak tabua tuh. Nah, mau otak. Segera putuskan itu ada hubungan-hubungan dengan pacar-pacar laki-laki. Hah? OKW. Ya, otak aja kalau mulai nggak aneh. Timbang bela buto Gorapu kami. Sudah, boyito wohui. Boyito. Boyito. Oke. Jadi harapan le Karo? Hah? Supaya cepat diberikan keturunan dan ketanjakan. Hah? Tapi itu bukan tanjakan, Bang. Kan woluwo turunan, woluwo olo tanjakan. Oh, kamu turunan, tanjakan. Oh, berarti tuh tai patah, aduh. Patah tak mau nyata oleh Leo. Buat jam tahu. Cepat keturunan. Nah, jadi ini sudah berkumpul seluruh keluarga.